بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد. Делан элчано боху, саллаллаху алейхи ва саллям, хӀокху хьадисехь: «أكثر خطايا ابن آدم في لسانه». Дукха долуш долу къинош, гӀалат валар а адама хуьлуш ду хьуна цуьнан мотт бахьана долуш. Цуьнан матта тӀехула дуьйлуш ду хьуна дукха долу къинош. ХӀокху хьадисо вайна хӀун пайда ло? Къамел дукха дарх хьо ларвала везаш хилар, иштта хьайн деш долу къамел ахь лардан дезаш хилар. Хьо вист ма хилалахь, Аллахь реза волуш долу къамел аьллий бен, Аллахьан дезаш долу къамелций бен, я цхьа дика пайда шегахь болуш долу къамелций бен вист ма хилалахь. Нагахь санна и маслахьат далахь, Аллахь реза волуш долу къамел далахь, дихкина дац, къамел дан йиш ю, амма вуьшта ларлолахь. Иштта кхин хӀун пайда болу вайна? Вай адама и къамел дан ойла цуьнан йолчу хенахь, цхьа дийца, цхьа дош ала ойла йолчу хенахь, вист хила луучу хенахь хьожийла иза: и олуш долу хӀума Аллахь реза веш, Аллахьан дезаш, я цхьа пайдехь долуш долу къамел ду я дац. Нагахь санна далахь, къамел дийр ду цо, нагахь санна дацахь, ма олийла цо, хӀунда аьлча Делан элчано, саллаллаху алейхи ва саллям, кхечу хьадисехь билгалдина: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر», Аллахьах цара ийман диллина, Аллахьца ийман диллина, къематденца ийман диллинарг милла а валахь, цо олийла диканиг, Аллахь реза волуш долу къамел олийла цо, أو ليصمت, я дӀасацийла, пайда бацахь, дика къамел и дацахь, вист ма хуьлийла иза. И гӀолехь ду цунна шеко йоцуш. Амма вуьшта вай мел олуш долу дош дӀаяздеш ду: «ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد», боху кхечу аятехь Аллахь субхьана ва тагӀала. Цхьана стага дош эр ма дац, и олучу заман чохь и дӀаяздина бен, Аллахь субхьана ва тагӀала тӀехӀоттийна долу малико хьайн дешнаш дӀаяздина бен, дика далахь дика, вон далахь вон. Цундела вайна чӀогӀа боккха кхерам бу, вай олуш долу къамел, дешнаш лардан дезаш хилар. Иштта цхьана къонахчо къамел дан тарло аьлла Делан элчано, саллаллаху алейхи ва саллям, ша олуш долу дош шена ойла ца еш, и дош бахьана долуш къематдийнахь Аллахь субхьана ва тагӀала жоьжахати чу кхуссур ву аьлла ду иза, оьгӀазвахана хир ву аьлла Аллахь субхьана ва тагӀала, дешан жоьжахати чу кхуссур ву аьлла ду иза, вал-Ӏиязу биллахӀ, Аллахь лардойла вай ирча хир йолу чаккхенах.